K'aleen wo' taq chik was taq nuchaaq'. Jun riim chik kinka'n chik ayu' wo' chik ru'um i k'uhb'alinik, ru'um i kik'utaaj taqe jaaw najtir, ru'um kit'eh taqe loq i jaaw najtir, qojka'n ayu', kinka'n ayu'. Re' taqe najtir q'iij aj kamanoom taqe chu'nchel q'iij. Ki'ooj wahq'eq, wahq'eq, re' wahq'eq niq'or i hin, komajaa' nsaq'ik. Komajaa' nsaq'ik eh re' keh xi'ooj chi kamanoom. Kitehlam chik kich'ihch' eh kiloq. Eh kichalik wo' chik, kisutinik chaloq je' na ho'oob' k'aam reh ixq'eq. Eh noq kik'ulik chaloq, q'uhtel taqe, q'uhtel taqe qas qachaaq' eh nb'an i wi'k je' na kab' ponoq i waqiib' na k'aam reh ixq'eq. Je' re' wi'k. Chaj re' ti wili? Ru'um noq re' keh q'uhtel taqe loq, kiq'uhtik chaloq ru'um i kamanik. Eh taqe najtir nkiq'or: Tiwiroq ak'un, tiwiroq ixq'un, wahq'eq na awuktik. Eh mi la' xik'ik k'isinoq i wuquub' k'aam reh ixq'eq on reh chaq'ab', nkiq'or i jaaw, yu'naak aj re' chaq'ab' chik. Maak'er taq achii', matchoqik taq pan paat, matk'o'nik taq, nki taqe jaaw. Chaj re' ti wili? Re' aq'ab' ma' qehoq ta chik. Re' qehoq xa re' q'iij. Eh mi xatchoqik taq, mi ma' nab'iraj taje q'orik, nki taqe jaaw najtir, ne tikehtz'aj loq. Pero awach i etz' re', re' loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Re're' chi wach loq'laj yuuq' k'ixkaab' wilkooj na wii'. Ar loq'laj yuuq' k'ixkaab' riyew chaloq qawa', riyew cho qahaa', chu'nchel riyew qeh loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Pero hoj ma' re' ta nchi hoj nim ta nchi qaloq'il chi wach loq'laj yuuq' k'ixkaab', chi elik qawach. Ru'um aj re' noq re' hoj chi jariik k'isinoq nqaaj, ku naa qapahqaam rotob'il i loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Ru'um re' nb'an. Nqaaj jeno' qasii', naa qapahqaam reh loq'laj yuuq' k'ixkaab'. Nqaaj qahaa', naa qapahqaam reh. Maj i re' hoj elik qawach ru', hoj ha' chik k'acharik ayu'. Najtir chaloq, hok'al na chaloq rikab' i q'oob' haab' yu'naak, re' taqe qamaam, qak'een xik'acharik ayu'. Ayu' xik'acharik, re' keh, re' loq'laj yuuq' k'ixkaab' kiloq'ej wach. Re're' xb'an chaloq najtir. Eh chi wo' jariik nkaaj sinoq chi wach loq'laj yuuq' k'ixkaab', ku naa kipahqaam, pahqalamaj chu'nchel. Wilik pe noq tokoom chik i kapew-b'al yu'naak, ma' nqaaj ta chik qaye'em riloq'il taqe loq'laj yuuq' k'ixkaab', chi re' noq ma' chi ayu' wilik qeh chu'nchel. Je' rikab' niq'or, qahaa', qawa', qasii', chu'nchel ayu' k'acharkooj, wilkooj ayu'. Ru'um aj re' noq re' hoj, hoj ha' chi wach loq'laj ak'al wili. Je' re' was taq nuchaaq', kiib' ixib' chi q'orik, re' la', je' re' no'jb'al najtir chaloq q'iij.